पटेल बा, राम राम। अरे साहब, राम राम मांगीलाल जी, राम राम। कतर कई सब मौज में के? ओ, सब मौज में। नानो न भाभी न सब मौज में? अरे, सब मौज में। कार आपणे न्या के रिश्तो यार? अरे, मारे मासी रो बेटो हगो भाई तो है। मारे मासी रो बेटो है नी, मेरो भाई। अच्छा, अच्छा, थाने मासी रो बेटो भाई है नी? अच्छा, वेरो विवाह है नी? नी, वेर नाना रो विवाह है। पत्रिका ने देखी कई आपे? पत्रिका नरा दन पेला देखी तो अतरो ध्यान ही नी रे। पर वाह, आपणे आई कई देखा? कई है यो, आपणे आई कई लागे आपणे? अरे, मारे दोस्त है वी, कई नाम बणा देवी प्रसाद, मारे दोस्त है वो। अच्छा, अच्छा। हाँ, मैं का, दोस्त है जो, मारे भी ऐसा जे रिश्तो है बढ़िया मासी रे बेटे, तो मारू केणू माने है, मारे साले है थोड़िया, तो मैं कीदु के भाई आपणे जिमाड़ा फोड़ा पड़े नी, तो आपणे बफर डिनर राखणो, तो बफर डिनर करियो। आओ, आओ, पेला गुलाब जामुन तो को, लाओ मू लाऊं। लो पटेल बा, लो। अरे पर यार, गुलाब जामुन का एक चीज है यार, मार तो एक ज बात कहनी है कि मांडा में जाओ तो गुलाब जामुन जरूर खाओ। मार तो सब पीढ़ी लक्ष्य, सबरो लक्ष्य वेणो चइजे कि मांडवा में जावांगा तो गुलाब जामुन खावांगा। और भले सब पूड़ी न साग ने सब छोड़ दांगा, पर गुलाब जामुन सही है मना। अरे हाँ यार, गुलाब जामुन तो बहुत, मतलब है नी, बहुत बढ़िया चीज है गुलाब जामुन, मजा आई जावे पानी में। अरे जैसे कि आपणे तो जलेबी भी घणी बढ़िया रह्यो। अरे मतलब हनी, आपणो मेन उद्देश्य रहणो चाहिए, मांडवा में जाओ, 100 रुपया भरो ने 10 गुलाब जामुन खाओ। मू तो हनी मांडवा में जाऊं वणी वाते, मार सोरान जावा नी दूं ने अबार के हियर टेम साल री, जगह जगह गुलाब जामुन, जगह जगह गुलाब जामुन। मार तो मू अबार हनी अणी सीजन में सोरान के जावा भी नी दीदा। पर यार, अबे 2-3 दिन के एड़े फिर मल महीनो बई जागा, पूरी बात वगड़ी जागा यार। अरे, पर अतरू जीमी हो के कम है कई अतरा दन थी? मारो उद्देश्य तो खाली एक ज जगा, मांडवा में गुलाब जामुन खाणो। अणती मु हत्या ने नाना ने लायो, मन खबर वई की वां बफर डिनर है। मैं कीधु, "साल रे सोरा, ये सुट्टी वई गी थी साल, कई करे यहाँ घरे, भणना सालता रहेगा आखी जिंदगी, पर बफर डिनर क्यां जीमणू मिलेगा?" अणती इने वहां हनी बड़ी मुश्किल थी तैयार करीन लायो इने। दाजी, मु वही जाई रो, वही गाजर रो हलवो भी है। कई बात कर रो, गाजर रो हलवो? जस तो मजा आई जागा, मजा। अने वही और पाणी पताशा दुकान ने, पान री दुकान ने, गुड्डी बाल ने सब है। जा, जा, खा जे वही जाई ने। यहाँ कई मेरे उबो मां मेरे है। हाँ, यहाँ यूं ई फोकट, यहाँ जीमान आया, कई खाली मालियो देखवा ना आया, जा खा। ने घरे जाइन भूख भूख मत कर जे फेर। हो, मु जाई रो। मैं तो यार नी, मैं एरू काम बढ़िया देख्यू यार, अणी बफर डिनर रू। अदाड़ू कई वेग जाम बेवाड़ी ने जिमाड़े नी, वहां नरी देर थी एक एक बार आई जावे न वाह। क्यां क्यां तो एक बार आवारी उदना नी पड़े। ने अड़ी मान लो आपणी मर्जी पड़े, चलो, यो थोक ले लूं, यो थोक ले लूं, यो थोक ले लूं। ए वणी में तो हाका पाड़ी पाड़ी ने काया वई जाओ। ए नाना गुलाब जामुन वाला ने लाजे रे, वो हुणे नी गा, वो दूसरा ने मेलेगा। ए दूसरा कई है नी वहां, एक तो सफा रापट रोळी वई जावे। यो काम बढ़िया देख्यु मैं तो, आपणी मर्जी पड़े वो लई लो, ने वाह। मैं भी यार यो काम देखियो, पर अणी में वगाड़ो मलक वेयो। मैं होसी रो तू के मल महीना बाद नाना रो विवाह है, तो यो करांगा। पर नी यार, अबार नी करा यार, अणी में वगाड़ो घणो वे यार। अरे पर पटेल बा, कई मतलब नी है वणी बेवाड़ी ने जिमाड़ा में। मान लो, आपणे क्यां गया हो, तो ज आपणे यहाँ जिमाड़े लोका, ये कोई नी जिमाड़े, यो काम बढ़िया है। मजे में केरी जरूरत नी पड़े, ने परबारू हलवाई सब लावे, दाड़किया दाड़की सब। अरे पया घणा लागे यो। अरे पया लागे तो कई है यो, इमेज बढ़े आदमी री इमेज। पैसा वाला तो वताड़ना पड़े के यार। अरे हाँ यार, पर कई करूं यार बे। अरे मु तो कई रयो, कर लो थे तो, कई मतलब नी है वणी बेवाड़ी जिमाड़ा में। जगा री कमी थे तो क्यां अशी अशो होटल देख लो, नी तो केन के आपणे कूड़ा र जगा कर लो। अरे पर खेते तो रेवे रे अबार। हाँ, केरो मान लो क्यां प्लाट कट्यो तो कोई नी, वहां भले वई सके। हाँ, वहां वई सके, नी तो आपणे धर्मशाला में कर लो, बड़ी वे तो। हाँ यार, या बात तो से सही कई रहा यार। वणी में जिमाड़ा रा ई लफड़ा पड़े न कणी पंगत में कई जावे स कोनी न जा, ने कणी में जावे तो बार बार जातू रे। ने मु भी होचूंगा, देखा मार सोरा थी पूछो, सलाह मशवरा करांगा। ने योज राखांगा, सिस्टम एक नंबर है, अणी में आपणी मर्जी पड़े वो लई लो। ने वणी में कोई सोरा हाथ खड़िया तका भी परुसता जाई रहा न सफा वगाड़ू वे वणी में। हाँ, हाँ, ने अणी में कई मतलब, ने प्लेट कटोरी सब वापस धोवाई नी वई री, को कचरो भी खार में लगवा ने जावा री जरूरत कोनी। प्लेट कटोरी सब यो, यो टेबल लेनी रे, धोवई जावे बार बार। हाँ यार, यो भी सिस्टम बढ़िया देखियो यार। पर वणी में पाणी भी घणू वगड़े हो। क्यां पाणी वगड़े? एक तपेला में सरफ गार दो ने एक तपेला में पाणी, सरफ में लाग दो ने पाणी में काढ़ी ने, वाह, ई हुकईन वयू काम। हाँ यार, करनू पड़ेगा। वाह, छोड़ो, गुलाब जामुन खाओ अबार तो। तो गुलाब जामुन तो एक भजन वई जावे। म्हारो तो, म्हारो तो मांडवा में जावा रो एक उद्देश्य, गुलाब जामुन, ओहो, गुलाब जामुन। ओहो, म्हारो तो, म्हारो तो मांडवा में जावारो एक उद्देश्य गुलाब जामुन। थारी या चाशनी मन घणी भावे, मीठी मीठी, ओ मीठी मीठी। ओहो, थारी या चाशनी घणी भावे, ओ गुलाब जामुन। घर में रोज बनाओ गुलाब जामुन, मारा घर में रोज बनाओ गुलाब जामुन। सालो, सालो पटेल बा, वही साली नावा थोड़ो गाजर रो हलवा आड़ी भी देखो, गुलाब जामुन पासे मत पड़ो थोड़ा। वही मक्की रोटी भी है देखा। अरे मक्की रोटी नरे वणी है यार घरे, अपने दूध जलेबी है, ने वही मक्की रोटी, मावा बाटी ने और भी नरो आइटम है, काजू कतली भी है हाल तो। और थारी काजू कतली भी है कई? सालो, सालो, झट सालो। तो दर्शकों, वीडियो हाउ लागी हुई है, वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर जो, ने मान वताड़ जो कशु जीमणु हाउ है, बईन जीमा रू के अबार यो बफर डिनर। मन तो मजो आई जावे यार। थानो भी उद्देश्य एक ज होया, गुलाब जामुन धमेड़ी ने खावांगा, धमेड़ी ने। हाँ, मांडा में तो गुलाब जामुन ठपकाना है। मांडवा में जावा रो उद्देश्य गुलाब जामुन।